Ihsa chanirü aro yutsirü Mister Hotingkyu achangkaba thapchila litro nilanü panyangchoba yusi khüdu atsa chomachire. Ihnü adi ihsa thapchi kyonung nengdang ita pap thapchi apüm kila müzinung. Ta tsünü ihnü yuva chüro nengdang ki ihsa kyonung nengdang kire. Mister Hotingkyu asüza thapchi atsa sangreba khüdu December mükya mükiba sang pekya atsa khüduba jila ta adi tula jiya ro tsüla jinung. Abi baptiba tsü mükiba taku June mükya asangkang atsa pastor tsü shonü baptize cho. Lanünung Doctor C. Longri pastor, adi ki dangkhidangnangnung Mister Kamkya deacon, aza yu Pongyong nenglanü, Chongdor Union nenglanü, Town Student Union Longkhim nenglanü, Shangrükong nenglanü, Chanara nengla, Sutu nenglanü, kunirü, chanirü ko achangka kuki abüdongkanü, aza yu chonü, bai thapchi ihsanü zikaronung. Atsüko, ihsa apümnü, ibai aza, asüza, alongrila changdanung khüdu roko, ibai thapchila zir ihsa apüm amüwanung thsasongba, ihsa lasih kingla dangkhidangnang liyade, Mister Kamkya deacon apu de, Tsingrangba nenglanü dangkhidangnangnungba, tsingdhong. Voting, nü Tsingrangbanü, abi nengdang nyümong khikanü, chingi nyümong, abi nyümong tsü ko. Hila khüdu shibülungnü, abi nengdang achangka thapchi. Adi dinü dikhi, nyitsarü khüdu ihnü nohlüm baba kyonung liro. Nü Tsingrangbanü mütozah ihrü te lanü. Naba. Hiba thapchi apümnü kila biyo jüre tanü khüta lümro tsuro tsang. Amen. Lanü ba, Longri pastor, Chola, Tigera Zati, Longkhim Town la, Yurti, atesa, Sangam le yong, Kijang la kibulanü. Chenge, hiba Pongyong la, Longri de kya khüdula. Nührü kuthsi, nührü ngekhe müdutangba. Ro Longri to ta sho shilüm. Pongyong nengla ko. Kuki, Longri liba kuki riti nengla, nührü apüm de. Künyangcho chomchire. Pongyong ko Longri liba kukinü nührü khyang tuchanung mühle. Ta Tsingrangbanü nührü khyang alaa müwajüng khonü atsa chomchire. Apu akang suro ihsa apümnü müdhele. Abi nyitsarü atsa thsaku. Ayo chongi alonglüm along dikehba. Nyitsarü thsaku. Ko apu akang tsü yilide. Likham la sü abi correspondent secretary roh-i. Icho la sü kangke dikehku. Ate present Town Student Union Longkhim Town la executive chairman e. Pongyong la secretary e. Wa zada de sü Chongdor Union Longkhim Town la sü abi executive secretary thsanü. Nguchiro ya choba, zana de chomchire. Apu nguchi atsa thapüm müthapüm, tangi atsa püm ate tu yozi chonü. Zala ihsanü ngiche khenung. Ko abi nguchiro de. Amülung la. Hilala. Lümasa, mahkhang hilala, ako münguba. Ira Pongyong la mütingche. Abi licho khunü. Pongyong la müyurü atong tsikehnü. Khümchonü, rodanü roku, ta changye ke family abi kudicho, Pongyongnü, padang longrire, abi kyo nyitsarü ngunungba, Pongyong la, te kya shin kenu e kona, ta ta khüdu chomchire, changka la bu de ni khüdu yono. Odi, nte yu, ta yonung, changka yu kyodanung, mülong diche, tanye nü nyümong thsaku, are, ta longri, amülung la nguchiro de, Pongyong la, nü mükhenyeba khürü nü, nü de, achangka, amüi salam, chomchijere, are horing, Hoting, are na. Tikam Gorti, ila, Bitsung Bila, chairman nüba, executive chair member di. Ngambi maze, nyakha toro ko. Nührü apüm te künyangre. Union chanye, lungri lide. Nashiki nyichetanung, lidotanung. Nührü nyakhe müdidangba. Atsa cha lage nührü kuchi. Nührünü khütang lungphisenü, lungri todade. Union nü chano tumale. Ta Tsingrangbanü nührü nyakha toro chonü, nührü apüm chang wajang. Ihnü abi nengdang yuzi khüdu yojünung. Abi, ih la müchüroh-i tenü, arüh dikehla ashing nguchiroku. Ih la chüroba ihsa executive chairman, mahkhang executive member la, ihsa Ramo union la dikehroku. Atsaba president kang münga hiroku. Hitade, abi executive secretary thsako, executive member la kang thre yako. Abi yo record atsa. Ko abinü nguchiroba tsü khütang mii sing male. Nyümong khüto shati tropin thsaro apüm la tsü akyaba. Ko atsezeba nguchi, nguchirocho. Ungdore du mah. Ihnü lümre. Sangtamre nengdang minü poro la zinung mah ko abi chanye kujiba tsü. Atsa alongri müchaba yu khüdu. Tsü konü. Itsarü tsü khüdu tsü. Nü sade, ih sade. Nü lide, ih lide. Yuzi tsarü tsü khüdu. Chomuchi jüro itsarü tsünü tsütare. Tsü ko chanye. Abinü union la dikehrode. Abi chahnü nyingsing tumale. Abi chah yuba tsü tu yuchicho male. Ta kheh nyamje jüronü. Abinü akohcho nguchikoko. Müyamüso abu bhamüling tsü. Abi nengdang roh-i tu. Amülung nengdang ki. Nyakhe müdidangba. Kheh khehnü chi abu kuchibe. Torocho abi te sü künyangre. Abi atsa nguchicho union khütang thingsu choku. Union ade. Khode. Atsa chah ihsa lirode. Shutsa eko, atsa mütsa chotarode. Nühnü mükyakinung tsü amülung la. Yutsa khürü tu sü, sami likhang la. Nühnü khüta union be ziranü. Atsa ta union khyang mülang be jünaba. Achangka tsü union nü, angbula khüdu, müte tsü jü. Are. Khütoi, ihsa Town Student Union Lungkhiam Executive Chairman Shri Hotingkia Sangtam funeral service la khüto ronü liro nührü apüm khyang Town Student Union nenglanü jingring amüla jüre. Ihnü abi Town Student Union la nguchicho hita abi highlight thsare. Advisory Chairman 2011, 1 year, Nominating Member 2018, Executive Chairman 2023 to till date. Sünung, abinü ihsa TSUL la kang papa ko lang papa la dikehro roko. Abi dikehrode saying atsa ko kangli atsanü ihrü khyang thalicho, ihrü khyang thonguchoba hita roko. Abi nyakhe tu mah, ta lümlong kuthsi khyang ihrü khyang trotanü abinü ihrü te thoroko, thoyoroko. Abinü nguchiba apüm tsü ihrü TSUL nü khodesü münüchanung. Asa hi tsü inevitable ko mülicheh taba khüdu thsacho khunü tu. Ihsanü hiri tsü mülicheh ko ta abi aneng ko lümlong tsü ihrü te lede king hita linung. He will be always regarded as the dynamic leader, a strong personality, a resources person, and a knowledgeable person in the history of TSUL. Ihnü TSUL nenglanü achangka abi te yu khüta ngenü khitare. Uncle, müso ko künyangre, nühnü ihsa TSUL la nü nyakhe tu mah ta lümlong ihrü te lede kingnü changta ko nü ihrü khyang trocho khütang künyangre, hütsü nü te changmüchire thalisa. Ihrünü ihsa union la dikehrode mümüdheba ihrü student nü mah nge official nü khyang thsakehcho nü likhang la ihrü khyang Tsingrangba nenglanü achangka la mülangpi changba nü te changmüchire. Achangka la ihnü ihsa union nenglanü shakhatunü amüi hita changmünya. Müso, pümji Abüdongba, ithro dikehrüti yangpi müzeh lanü, khütoi alongri changtanung shibülungcho. Yapcho nü liba, shangrü müyangrü nila, nührü apüm khyang, shinung jüre, ko khütang künyangchoba, seo chehjüre. Itzi yo, ai, alim ayam talung rina. Shora bar kibe jo sama. Tanye, icha. Asa aza, ni se ne mulap chola. Khatu tsano na ba. Ichi choda ba shem su joy. Ka kya kya, icha, na taro go. Na de shora tsaro de. Ji atsa atung na nung so go. Alam ke nung tsada nung chi khata atsa nung chi go nung na. Aya, chanye alimila na ko zi bai la. Ini dang ko isa shora ni dang. Ako sha mala nung na. Nana, tutura atsa, nalam cho, ire de chanda cho, ko de chanda cho. Ini ngi che go. Na so balung ye. Ili le nung. Na shora ma yang li le nung. Talung rina. Talam khana. Lap chola. Na mali ire nung chi nung. Ire na tsano. Tia mali na kugo. Tanye talung rina. Hila. Ina thali, anya wula yu khatu yo nyere. Shona mayara, yangmi maze, atung lile. Tanye, chanye, nate, achangka ro gona. Nate, aza yu, chonung, ama khala, ara tsa ro gona, nate, manguso. Hari makaya ta sana. Nata lung rina. Tanye, apüm ni la na. Nana, shara mayara yola. Isa liro de. To atsa ngu chuchona. Kitsa ire lam la, le de lam ki kona. Shara atsa khatu, along di khatu tsa choi kona. Ire lam la, le de linu ina kona. Isa apüm ni la na. Atsa da na de amai sa lam. Seo chachare. Ko, icha amai achangka. Na zi de, nana ashiki, ni na kona. Chachre khatu ne, ida amathe tsare. Are na. Tudang la. Sa shor di ne na po. Ni cho pam di ne na po. Mayu mayu kha to shi balung liro. Makang masha. Angwa mathe kha to shi balung. Ira jana ra she khudi sho. Lung ri do da lung kha to ro ko. Sung ba ne na ri kya la. Maja. Nita khatu, chanyol nina, nita shomshi nile. Chanye chana hinna. Anya kuthi ro cho, inire khepo, ka thare, thanye ke daro le. Tani, anya shana yu amata, ha du ko ma yu. Nya nya ro ma du sa. Kimbura ro ma pabla ta she ko, zi zi ro cho ma yu. Ha da mai ma samda, anya ka hito di da, di ro ko. Wa ma se no. Sata apüm, abi tse jang nung mali. Hanye saba sha nyam pye sho. Abi na tse tse ro, nguchi, ma ko che sho mali. Wa cho apüm la no, abi na ko che ro. Nya. Wa ku zi ni, sho no ri. Sata yo ro sho, apüm abi na. Lam nung du ma ba, kuthi di la ni, sa ye ja da ro sho. Da ro, sa ye a ti nguchi. Thi ma thi de. Ama ta nguchi sho kha to sum ba nguchi. Sho di sho ro, lan le pa la. Department lang atung la, apin lang ro sho la. Ako dung ro sho sha di. Sa ye la wo pa sha khe che ba sum ba nguchi. Ye ko, apin nguchi, ata nguchi ro sho ni la no. Kanyo sho ni ta kha to sum shi che. Ate, kyonü de ni khode. Ode. Isa. Ka alim na aya ko shuda kha to tha sho. Nguchi thapta ro de. Nguchi kharala. Na nguchi tong de. Matsi che ya de. Khata ro ko yo de. Glass ki manam jabal no ko. Libasa. Che lang wo mi la, alim ma kang je de. Nane chani ri ti, na chang na di chang, ma la pe chani. Nane nguchi ro sho la. Nane atsa du, nguchi ro sho sha di. Chang ye la nane, ama tsa nguchi ko, yo ama tsa sho ko ba. Iri na chang na di de la, hata tsa ma le. Zeko, asahi. Chanye ichi sha tu tu kero. Limbe ya. Apüm ze, ro, khatu khana khatu tu kero. Zeko. Talung ri na. Odi. Are, o chani ra, chana ni na, nete, changka cha, ni sa lim se je. Are na. O, na chana di na changka. Nga, amarti, Nükurdi yang longdu. Lala, nashki, niso longdu da. Ajo na kan. Message. The United Sangtam Likhum Bumji is deeply saddened to learn the untimely demise of late Mr. Hotingkyu Sangtam at Longkhim Town. Late Hotingkyu Sangtam is known for his charismatic in nature and a young dynamic leader. Among so many of his social involvement in various capacities, he has served the USLB as a correspondent secretary for a two consecutive term. His selfless efforts and tireless service rendered towards the upliftment of USLB will be scripted in the annals of the history of USLB. In his demise, the Sangtams has lost one of the upcoming vibrant leader, and the vacuum created by him will be hard to fill in years to come. At this moment of deep pain and sorrow, the USLB conveys our heartfelt condolences to Mrs. Gizabila Sangtam and bereaved family members for the irreparable loss of your beloved husband and a great father. Our hearts goes out to share the pain and pray to Almighty God to grant solace and strength to bear this irreparable loss and pray for the departed soul to rest in eternal peace. Hiba hi alongri changdaba, ihsa Likhum Bumjinü aza asara kuchirde chomüchire.